Владислав Третьяклӧн кубок вылын Россияса медбур хоккейнӧй командаяс. Петербургсянь Владивостокӧдз да Салехардсянь Сочиӧдз. Воисны и гӧсьтъяс Белоруссияысь. Медводдзаысь кубок мунӧ Комиын. Вежон чӧж командаяс ордйысисны Сосногорскын Звёзднӧйлӧн йи вылын да Ухтаын Сергей Капустин нима йиа дворечын. И со финал. Дасьтысьӧны Алтай крайысь Скифы да Петербургысь Красная машина юниор котыръяс. Первый раз на таком большом турнире и, наверное... Ми медводдзаысь татшӧм ыджыд турнир вылын. Бур, мый веськалім Ухтаӧ Третьяклӧн турнир вылӧ. Тані чукӧртчисны Россияса медбур командаяс. Миян котырлы сӧмын во на, и ми посёлоксаяс. Для нас хоккей — это праздник. Хоккей миянлы праздник, дасьтысям сезон чӧж. Чайта, дасьтысим тырвыйӧ, вермас медся вынаыс, хоккей петкӧдлас. И бӧръя ворсӧм заводитчис. Коймӧд минутын нин питерсаяс сюйисны скифъяслы медводдза шайба. Медводдза период помасис Войвыв юркарса командалӧн вермӧмӧн. Куим ноль. Мӧд периодын гӧрд машина сӧмын ӧддзис, кык минутӧн сюйисны кык шайба. И сӧмын мӧд период джынъяс скифъяс вочавидзисны. Питерсаяс оз лэдзчысьны, мӧд периодлӧн тшӧтыс сизим ӧти. Скифъяс эз и вермыны бергӧдны асланыс ворсӧмсӧ. Тшӧтыс кӧкъямыс ӧти, вермис Красная машина юниор. Йи вылын пӧсь тыш вылӧ видзӧдісны Владимир Уйба да почётнӧй гӧсть, 20-ӧд нэмлӧн медбур хоккеист, унаысь мирса олимпиадаса чемпион, Россияса хоккей федерациялӧн президент Владислав Третьяк. Ухтаын найӧ казьтыштісны легендарнӧй хоккеист, Ухтаысь Сергей Капустинӧс, сизимысь мирса да олимпиадаса чемпионӧс. Сылӧн школаын мемориал висьталӧ миян нималана земляк йылысь. Владислав Третьяклӧн кубокын медбуръясӧс наградитісны йиа дворечын. Призёръяс да вермысьяслы сетӧны медальяс. Кубок муніс Петербургӧ. Спасибо большое губернатору, его команде, то, что они организовали такую встречу. Аттьӧ ыджыд губернаторлы, сылӧн командалы, мый котыртісны татшӧм аддзысьлӧм. Ме чайта, зонкаяс некор оз вунӧдны тайӧ мича карсӧ, турнирсӧ. Ме помнита ачымӧс, меным вӧлі 12 — 13 арӧс. Ме ветлі мукӧд карӧ. Радлі мунны семьяысь мӧд карӧ, тӧдмасьны мукӧд командаясысь зонкаяскӧд. И дерт, ордйысьӧмъяс. Тані ставсӧ бура дасьтӧма: и шыльыд йи, и оланін, и сёян-юан. Та вӧсна хоккейлӧн федерация паськӧдас кытшсӧ, кӧні ми нуӧдам чемпионатъяс, медым водзӧ сӧвмӧдны хоккей. Сійӧ миян национальнӧй ворсӧм. Республика дась нуӧдны ордйысьӧмъяс медся вылыс тшупӧдын. Комиын хоккейӧн радейтӧны ворсны уна челядь. Коми правительство вӧчас ставсӧ, мед сӧвмӧдны спорт, кӧні ворсӧны збыль мужичӧйяс. Хоккей очень активно развивается. У нас более чем 1900 ребят занимается хоккеем. 12 муниципалитетов активно развивает хоккей из 20 в республике. Сейчас в сборную команду республики отобрано 290 ребят. Ну и Северная Олимпия, вот сейчас у нас в Подмосковье идёт финал, суперфинал «Золотой шайбы», и там команда наша играет в суперфинале. Поэтому это всё говорит о том, что хоккей с шайбой на подъёме, и мы уделяем и будем уделять хоккею с шайбой очень большое внимание. Код тӧдас, гашкӧ, ӧні нин йиа катокъяс вылын быдмӧны енбиа хоккеистъяс, кодъяс кыпӧдасны миян хоккейлысь слава. Водзӧ нуӧдасны Сергей Капустин, Владислав Третьяк да Валерий Харламовлысь делӧ. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.